Rahnwet nan Pohnpei. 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 Ire oaralap akan me sohte iang kapehseng. Rahnwet nan Pohnpei. Iang kaselehlie rehn kitail koaros, kitail nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi rehn kitail pwe ira kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan ansou kiset, e konehng iang wia kitail tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn pwelen wahu erekiso ko en Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Sounkomour, wahu ni kis sapwellimatail nahnalek nan keniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail nan wehin Pohnpei. Keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature. Patohwan wahu ni kis Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, tohn doadoahk sarawi kan nan pelien lamalam kan koaros nan wehin Pohnpei, oh patohwan wahu ni kis sapwellimatail tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimen kei soumwahu, kitail en ketin pil ehu kasamwo oh kesempwal Mister Heinrich Stevenson, Election Commissioner en wehin Pohnpei. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke Mister Stevenson ong nan program en kapehse nan ansou kiset, en kak oaralap ira kesempwal me patohki nan mehn kair rahnwet. Kalahngan, program director, pwe ien sapeng uhk ni mwadang oaralap me I patohki met, e pahn pid campaign ni rahnen usuhs. Eri I pahn doula oh kapehse, kosonned en usuhs mweidohng campaign ni rahnen usuhso? Kalahngan, title 10 en pwuken kosonned en Pohnpei, chapter 1, iretikitik 1, lain 106, iretikitik 1 lel 2, koasoanehdier dahme candidate men sohte kak wia ni rahnen usuhso. Rahnen usuhs tepda ni lukepen pwongen rahn en mwohn wasahn usuhs kan a ritda kuloak 7 lel ansou me kohpwahn usuhs kan pahn rit, kuloak 7 ni soutik. Ni oaralap, sohte mweimwei soangen campaign ieu en wiawi ni rahnen usuhso. Iei Tisempe 20, 2022. I pil pahn ekis doula oh oartiki ira kesempwal wet. Keieu, candidate kan pahn kihdi sang nair campaign poster koaros sang ni ihmw kan de sohte lipilipil wasa me irail langada ie mwohn rahnen usuhso. Pwehki mwohn Tisempe 20, re pahn kihdi sangehr poster de doaropwe kan me re langada me kasalehda kilelarail de adarail sang ni ihmw de wasa sohte lipilipil. Keriau, sohte mweimwei candidate men en wia ah campaign nan mehn kalaudehla lokaia kan ni rahnen usuhso. Kesiluh, sohte mweimwei campaign ki kaperen sidohsa de mehn peidaid teikan de kaperen pwihn en aramas ni rahnen usuhso. Kapahieu, sohte mweimwei kapokonepene pwihn en aramas, pwe ren rong kamweit, me pahn campaign ki emen candidate nan ansou me kohpwa kan wie langalang. Kelimau, sohte mweimwei passpeseng mwenge de kihpeseng mwenge, pihl, dipwisou, oh soangen sahpis teikan me pri, pwehn wiahki campaign nan awahn usuhs. Keweneu, sohte sidohsa pahn wohwa poster, sticker, me aden candidate de kilel mi powe nan ansou me usuhs wiewiawi. Keisuh, kosonned en usuhs en Pohnpei sohte mweidohng ien inoukihong tohn usuhs kan pwukoa doadoahk, kihong irail mwohni, de soangen dipwisou anahn, de kesempwal, de sahpis, pwehn wekid en tohn usuhs ah pilipil. Kawalu, kosonneden usuhs sohte mweidohng kamasak soun usuhs pwehn usia de en dehr usemen. Kaduwau, kosonneden usuhs sohte mweidohng soangen campaign sohte lipilipil nan ansou me kohpwahn usuhs kan langalang. Oh kaeisek, kosonneden usuhs pil koasoanehdi kalokepen dihp ong irail kan me kotehla dahme kosonneden usuhs inapwihdi. Kaeisek ehu, I tuhkihiengehr Attorney General oh alehdier ah tungoal kaweid ong ire kan me I patohwan kasakasalehda nan program. Keimwseklahn ire, I kisilikauier candidate koaros oh pil kaweid ma mie arail soangen peidek, a ren kalelehdo ni address me pahn sansal pah: Heinrich Stevenson, Election Commissioner, Pohnpei State Government. Telephone 320-3469. Ahi tungoal email, nahnpei@gmail.com. A iei met me I men share, oh en pil dehde me dahme kin wiewiawi kohdo, poster soahng koaros candidate kan kin pwukoahkihong kihdi sang wasa re langada ie. Met duduwehte e pahn wiawi mwohn rahn en usuhso. Ihte, dahme ni oaralap, sohte sidohsa pahn wa kilel de adan aramas rahn en usuhso, pwe e uhwong sapwellimatail kosonneden usuhs. A iei met me I patohki nan radio, pwe I en kak kapehsehiong kan, rong kapehsehiong candidate kan me I kisilikauier, tohn usuhs koaros, oh koaros kitail wehin Pohnpei kitail en kak mwahngih de wehwehki dahme mi nan kosonneden usuhs. Kitail en wehwehki me mie rahn government siluh nan ehu nan Pohnpei, ehu palien kauwada kosonned, ehu palien kakehlaka kosonned, oh ehu palien tenoki kosonned. A iei palien election office mihmi pahn palien kakehlaka kosonned. Eri dahme kosonneden usuhs kasalehda, a uhdahn e konehng pil palien usuhs kapehsehiong tohn wehi pokon. Ma mie anahn en wekidekla kosonneden usuhs ehu ansou, mie palien kauwada kosonned. A iei met ni mwotomwot me I men share ong koarusie. Kalahngan, Miss Kaliu. Kalahngan en komwi, Election Commissioner, oh kumwail ketin mwahngih ire kan me ohpis en usuhs sohte mweidadahn wiawi ni rahn en usuhso. Kitail koaros wauneki kapwaiada ire kan me sansal sangehr Election Commissioner en wehin Pohnpei. A iei met me keimwseklahr sapwellimatail program en Rahnwet Nan Pohnpei, program nempe riau sang ohpis en usuhs en wehin Pohnpei, program en kapehse ire kapwurehng kesempwal kan me kin wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei, oh se patohwan luklukehte pwurehng ketin sapahl Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan oh kaselehlie.